އަދި އަހަރުމެން އެހެން މަސްތަކާ ޚިލާފަށް މިދިޔަ މައްސަރުގަ މިވަނީ އައްލާހުގެ ޛިކުރުތައް ކުރެވޭތޯ މަސައްކަތްކޮށްފަ. އެ ޛިކުރަކީ އޭގެން ހަމައެކަނި ޘަވާބު ލިބުން ވާ ކަމެއް ނޫން. އެއާ ޚިލާފަށް އެ ޛިކުރަކީ އަހަރުމެންނަށް ނަފްސާނީ ގޮތުން ވަރަށް ބޮޑު ފައިދާތަކެއް ވާ ކަމެއް. މިފަދަ ބިޒީ މުޖުތަމަޢުތަކުގަ އުޅޭއިރުގަ އަހަރުމެންނަށް ރުޅިއާ، ހިތާމަޔާ އަދިވެސް ބައިވަރު ކަންތައްތައް ކުރިމަތިވަމުން މިދަނީ. އެހެންވީމަ، އެކަންކަމުން ސަލާމަތަކާވެސް ލިބޭ ވަރަށް ބޮޑު ފަރުވާއެއް ޛިކުރަކީ، އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާގެ ހަނދުމަކުރުމަކީ. އެހެންވެގެން އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ ވަޙީ ކުރައްވަނީ، الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم. އަދި އީމާންވީ މީސްތަކުން، تطمئن قلوبهم، އެބައިމީހުންގެ ހިތް ހަމަޖެހޭ، އެބައިމީހުންގެ ހިތްތައް ހަމަޖެހޭ، بذكر الله، އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާގެ ޛިކުރުން. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ފަހެ ދަންނާށޭ، އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާގެ ޛިކުރުން ހިތްހަމަޖެހުން ނުލިބޭ ހެއްޔޭ؟ ރަޢުދު ސޫރަތް، އަދި އެ ސޫރަތުގެ 28 ވަނަ އާޔަތް. މިގޮތުން ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، މި ޛިކުރު ކުރުމާ މެދުގަ އެކަލޭގެފާނު ޙަދީޘް ކުރައްވަނީ، مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. އައްލާހުގެ ޛިކުރު ކުރާ މީހަކާ، އަދި އިލާހުގެ ޛިކުރު ނުކުރާ މީހެއްގެ މިސާލަކީ، ދިރި ހުރި މީހަކާ، އަދި މަރުވެފަވާ މީހެއްގެ މިސާލެއް. އައްލާހު ސުބްޙާނަހު ވަތަޢާލާ ޛިކުރު ކުރާ މީހަކީ ދިރި ހުރި މީހެކޭ. އޭނައަކީ ދިރުން ހުރި މީހެކޭ. އަދި އެ އިލާހުގެ ޛިކުރު ނުކުރާ މީހާޔަކީ، ޣާފިލުވެފަވާ މީހަކީ، މައްޔިތެކޭ، މަރުވެފަވާ މީހެއް. އެހެންވީމަ އެފަދަ ގޮތަކަށް ރަސޫލާ ޞައްލައްލާހު ޢަލައިހި ވަސައްލަމް ޙަދީޘް މި ކުރައްވަނީ ޛިކުރު ކުރުމާ މެދު. އެހެމަ އަހަރުމެން މީ ހަމައެކަނި ރޯދަ މަހުގަ ދިރޭ ބަޔަކަށް ނުވެ، އޭގެ ފަހުން އަންނަ މައްސަރުތަކުގައިވެސް ދިރުން ހުރި ބަޔަކަށް ވުމަށްޓަކައި އަހަރުމެން އެބަޖެހޭ އެ އިލާހުގެ ޛިކުރު މަތީގަ އަހަރުމެން ދެމި ތިބެވޭތޯ ބަލަން.